Kameraku. Oi, DJ ke. Nggak bisa dapo. Dah. Ya, medem no ia, ketua. Cek kuni mengkat lagu biak. Dah. Oi, ngeko. Ise. Oh. Kari senina ko. Dokok cek. Aku dokok cek anu senina. En hapku oda ni luar nana. Agakku si mende namang agakku nen, murah mang. Nalot si tokoh, malah mahal oda weh, kan kualik. Kade, lot ia Nippon, lot ia Presiden, ia lot senina untuk dasar samping. Lot. Dari julu nai, kopa en. Agakku kualitas bahan pe mende mang, murah mang. Dike mo ia malot. Ya, ende senina, pati mende nen. Ende dari Medan nai tu kusen. Kita tarik ku senina malah kiri. Cak, mana ongkos ni becak mi sabu sedikit mengkekiri. Ya. Para sumpah mana becak mi senina, dosa ko mayak senina kandung. Lagi kuat mi senina lagi. Nanti aduh. Oke. Ini senina lagi. Oi, senina. Kepengna. Astagfirullahaladzim. Oh, dak bisa senina kandung. Tak usah utang tidak ya. Utangna tambah 160. Ikan wayakna bini. Pati ko wayakna. Paksa mo kidahen. Ceritana pati kidah buena ndai. Medem ambing harus seperwasana. Ingetlah. Untukna ku di kadang menjaga. Harus mo kidah pilih-pilih sampingan. Baru itu na oda ati-ati kuna namuk. Awak mangin.